Emelo aido iname Pangkang dolung ane kiding, ngo agom konodo ingkade, konoke 23 longa deloge MoU sign Pangkang dolung inam deme, nolu kenna nga signature bimen detu ne ma kenma nga signature bitu? Dem nolu wa anyo ngol ati rung kenma. Signature dem imiru itung iname. Ngolu hilo anak kidinge takame borum hidola ngolu abu kidingem signature dem imotungku. Delok kuak ke miweng nareme salen withdraw tok motungku. Delo ke kuak ke miweng narem bulung mename. Noluk mibo anak kiding, takam Adi wane ke balong menam imola em ngol medung ai. Ngoluk ahu among takam him among ke him kanam him, takom taruk ke yekeng, payi petang ke dungkeng, hi ngoluk ale tukeng, takam him ngol ayange. Hi nyorong kom, ome awe, step by step, yebom do ngoluk menam em ngol delo nudung ai. Dok lega ngol gumen hoine holo. Hilo withdraw rong kuem pass bitung ai. Signature ida kuem la ibitung. Signature itung. De imana re bulung menam ai. Delo no lukata. Ngo ngotoran mang, oma we kom ngokke tomang. Hina abu we, abu ngol oma radi ija borung. De ingorong kom bu gol tie kejo kom nolum ngol bidung. Bum peye kom pelangka de ikolong menda menda kotula tilangka ko kamlula. Aga mongem ngoto irung ok oname karung otene karung. Dok lega ngok ai ngol kabiar hidung. Hok hie namem duge. Himol himang. Ketik him kom withdraw mol kakorem ko ingkem kom signature ilangkam ngokem keja ito. Abu bagem abu ekom ido kom lumie. Ade mala abu. Nok kono ke 23 delok. Buluk ke ido bolong. MoU signature deme no kenna nga iton ma kenma nga iton? Nome kenmana signature imona ami kiri de, MoU signature mokom dukan na nga iton ma dukan na nga iton, dem na yo bua lurika. MoU signature de ini bulu kue kene ngom. Leko kawas leko mata. Dela ngoluto mame. Ngo yo mai dolung ini ma iya emla ngo mame. Lu aku. Kalo ko iku kono kana me dolung iko kono ngo kom ito. Ida kom de mane dem imen to kom hilo ngo mane ingko dungko kono. Withdraw dungku ai. Hilo lo ke mane ingko kumai. Withdraw ingko mane. Signature bitung ai. Inama 23 delo MoU boleng belo ine kato kom ayo imen jaman tetem dolu signature ikitom lunam lega, den ngo konna man hilo sapa hidung pai. Dai, dai. Awe moto hila ho. Dai, dai. Lukan bidung tonam de noluke, hilo ke withdraw ikunam ikumanam de noluke. Hilo nolum withdraw dongku emla, ngoluke withdraw dongku emla bade bulu si party ngolum melik tung, delok lega ngolu lukan dung, tonam de noluke, toma de noluke. Iname, ngo miname, pagla milo, nolu hilo withdraw kumel aidung, withdraw kumai milo, bang gue action nai nukai ai. Iname onni, dem action nai minam deme, lama da kera ngolu hilo dagam ala nolu luka bidung, tonam toma de noluke. De ngo agome, ngok miname, idola nolu, hakena, botena, taleng kede, bardum ageram, ima ide mel aidonge, kaila me, nolu gamo tu, hol nolu kor ima itu. Paro mel madiene, bagilo madiene, demilo, aro ngamin bagi ngamin imo ba ima da. Noluk sai ni nam hengo kom. Bosre ima me kadu. Ina de buluk luling nam tu kedo luto idola hengo aite lu hiname. Iname delok lega, ngo kom ngok dan side lok nolum kumdu. Paglai melo hula nolu imem akom withdraw langka. Ngolu kom no imem to emla. Holo nolu, ngolu kilo ka ana kala ho. Withdraw langka na, ngo Pangkang dolung nang kom request dung. Iname, nolu kom muidi hilangka. Muidi kuma melo. Ngolu program em duko na ngolu ne, ngoluk kebang tatang ana, elok melok ke gidin. Tok ke Pangkang Kumku dolung. Ai dong. Ayong ko. Lukan bia. Inan mo ai legang ya. Ina me he. Don anak kiri na lutu. Ajiru. Ina me he ngolong me. He ngolu, Pangkang Kumku he. Lo, boda ngolu ke longa longa sim la en bohe do. Sim kebang ngolu yar bohe do. Ilo dem. Government ngolum. Bole bel ko nalo lu boto. Ning jota ne ko lu boto sibe. De idu ame, government rok no bulu bot idu ame. Bot sibe. MoU ko lengkan ero bole bel ko tore khima to. Ning jota luro ne ko tore khima iro na bul MoU ko lengkan ero den. Sibe ngolu endum hila. Idu ame mo dadi e. Ma. Him government inam MoU him mo to. Takame tomo ya menna MoU sign ya. Ngom muna mere. Ye ngok petom dem. Kira ngok peto kanen. Bunyi kapanen. Ngok bilo kena ti. Bunyi mom power ni mame ngo sign ni maida. Ngore muda. Daga moko. Marbe marbo yen ne ne moko. Yeni ngambe moko yelen maine. Luni ngambe moko yelen maine. Maka mako ngambe mini moko ngambe moko ketu la lutara. Ako malu tara moko kini rungko. Ndo rung kini nga. Nyokor ne mami ne doctor ne tuwur ne takame. Bono wala luto. Hi mata me lura ya me. Luma ne mami ko lunguni ya. No mane mami ko no mani ya. No mane mako lunguni ya na belo ko mo ko luto. E je tati na hilo anu. Bu mako luma mare mune mako hulo ngol lumini ya pe no ngol. Ari bu him kan le muilan no na muilan mako muilan ya. Muilan mo na kiu kin no ako na mu hima ako na to kotunga. Delo mo kan muilan. Ngo wa ako ko le ma tare bura luam. De i luma na no. No mo no man ki ngo ari patap de na. Patap de ko boy kuru tu. Mi gele mo. Mo sign ni to ka mo ka sign ni ne. No kai ko mi sign ni ne. Pangkang mana ami dalendu anyi dong ki ngo imakom. Media lo, ingkona group lo, social media takam lo dong Pangkang Kumku MoU sign to. MoU sign ya na ngoluk kendam lo. Ngoluk menam lo. Government of India lo, President iru Prime Minister iya. Kalau ka ayu ke department no ka minister MoU iya. Arunachal lo ido State Minister ya. Department ya, PWD, RWD ke ya Pema Khandu. Ngoluk kola ido kondisi yang ngoluk. Ido ko agom isok, point silo ngo ekta point pak ko lukan bidung. Nolum Pangkang em 28 lo program itu. Ulumelo togla ngo ayu paksi. Tabu bom request tu, ye maula. Ye mapeka, jaise bhi ngolu Pangkang la, riga lang kargo petemu tokkalan. Delo ye melo nolu mul kobor ye tu. Te ai ye melo ai kai. Ai ma melo ai ma kai nolu ye tu. Nolu 28 lo taji si toka. Pangkang lo taji si toka 28 lo nolu program itu. Dem ngolu melo ngo ayu paksi request dam metu. Ina me dem no taji si toka. Ha, delo yong. Engko, tabatamut. Tabatamut nodok, engko lega pesain te dem lebi toka. Ngolu 12 ke 80 dam seru lai. Yeda, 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 lami taka mengkain hong pinta. Ami apa lain hong pama. 14 dem ngo interest ikuma, 2024. Interest ikuma dolu me ko ngo kain. Duporo imane. Ido ko ngo ami takam ke ayo kain na, ngo NT lo ko enbo kuma, donation em ko ngo interest. Aru SUMP hol ko ngo join. Middleman ila ye. Ila kabong tete dem. Hindi party em kabong tete dem. Ngotu poro ko jumma mam. Kabong tete dem inam na. Yingyo dukto, Bagi dukto, Riga dukto, Geku dukto. Sip party de itu. Kapai ate idu na em name. Bulu na government no MoU ito em dan bulu yodiya. Iku name, ngode bulu gaktola. Aha, ate public ngolum mai pentang. Emdo ku dem, dolu holok decision dem bulu lugola kebang dem ido dem. Ngo nalong me kebang dem tu almost ina hi, dune kebang lune ruin tu. Hi kejo toma na bapito. Hi het kebang lo hi kom toto holok. Mane de, bi luna mago me kena lui tu de. De buitu CO, yes, DC member, anyo ko lori o em luke. Ina me, ngok mane, ngok ai lok, muna me de, ngok ke sapar lubi hidu na. Delokke, nalokke kebang delok takame Kumku toin ke. Tomane, onni, five house. Delok longe, ma, hikom lumane kom kadu da. Emdo ko opinion poll ko ilen toka. Poll ko chart ko bonai toka. Emdo kude, chart dem bonai la, ngokke bili ga. Ino kude, ngo signature dem, pakka dolo mi mi yo heme, signature kole mi kelok lato, ai. Kole mi kelok lana, mai na Head Gam bi, ngo signature imai, ngokke nom, iya la bi signature ihitu. Menam kamang holo. Delokke, hi, ngok bole belokke, ngoluk endak dem, bole bel ngok dolu dem. Bulu puni ne ke ilik tu. Ngokke pok signature ibi ka. Dem ngok tute lewa ke duin hidup. Ngok holo menam imai. Ngok melima, ngok kum tu. Ari ke kita kau dem moy hitung ye. Ido kum, rumna mani bulu kana me tu sambar sedia takam bulu tu. Anti-dam di samlok iku mana? Bulu kaila la, MoU signature iyem lula, rugong luya hula iyene. De public ngok, especially de ngok agling genam dem. Ngoluk pong, tadi to. Mane ngoluk pong ihi mang ai. De hi dolu, ngoluk dolu signature inaki de ai. Hina, kebang kom te dilu nam kamang, ma, toy ne, tomane, de, ngolu kom kebang kom to, ngolu ngolu dem du kamang. Mama, ngolu dor kar kamang ai. Emo ai ina ni manga ai, ngolu abu dor kamang, abu dor kamang. Ngolu ko to he ngok luna bagong ko dolu man ma. Luna mama. Public lega, public ngolu takam metu. Anti-dam a dudo la, kaina be. NTCP dola, bekai la. Polsari ageri to iye. Dem tu ngolu ko kain do. De inam lega ngolu ga. Kono ka MoU engena na point. De ko dolu bangke bare holo ga tolik la. Ngolu MoU inam ko. Dere kete ko. Lula ka inam ko. Ngol peona menam ima. De MoU inam himko dolu. Miye origato ka aido de aima de MoU ko. Hengko ngolu kai. Hengko kato ka. MoU ngolu ka signature inam ba. Dengko kai yo la kon ne kinne. Oriala. Adi e. Lubito. Delokke. Hei dolu. Anyi te, medik te. MoU inam rego holo. Ngolu, de, ngolu imang ko, sip kidi de tu. Ido rumai. Tem dijom, by sense lo, public a gangma min. Bulu ihuk du. De sapa sap ya ko, nolu bulu kom de muito ka. Ngo, mane, ako na nolu nga mumai to ka, point ne, just ko. Ina me, mungkin kumai to la. O, de ke opinion chart de bonai la. O, aru me kone mi kan birgolu. Ye kom luye, ye kom lumai ngome, no signature ito lungka, yes pa milo, no ko ilangkam, de kaji de ke option de. Format de. Ye mo clear lubito bulu me, hekam me kom lubito, bena oring me kom lubito, mini ma. Dede melo tu kia pore ke, bini ilima melo tu, mini ilim bijum ma. Ni miong ke takam ke mane opinion, ai ke minam lo ko. Deme ilu toka. Holo kebang ko. Upa ke ngolu, ngo minam lo. Ami takam ke ngol kaina ai. Kaina inam e. Ngo upa ke belo ngolu, aro ko dem sami bo hola agreement ibo hoto. Ngoluk ko, nolu ngoluk ko. Anyo ko hem muito ka. Him ngolu gute sama seria holo. Ngol mane ami gede huat ko ngol daudu. Iyem, ngok trouble lo, ngo heludu, ngolum ko, nolu bulu ko. Ha, bulu, aro eke, kuntiring me holo, sama seria lo, dekat ami ko, lenma emino, ngolu kom withdraw da atikam. Ai, dem nolu mane anyong ko ngolum ko time ko adjust bitoka. Emla mane ngokke nolum lukan nama. De. De dolung Pangkang olu, ana olu. Ngo chairman pe dupe lagi mangai silo. Pangkang ko olu pe lagi lo. Inama ngo chairman pe olu kom. Suka ko matter ko ngo reply bilo. Bakin no de ke pa ko memata. De botuna. Mori rot ko bang ko belong iran na sim tabu sim no mebo mapa. Ngolu ilo kom sim de MoU, government MoU sign isu mai. Ai la ju kam luyen. Eke mana nongo lenda ju iwolu. Ina pe dengo mana ma. Dala pe heri ju. Mo hime. Kaya pe ani borak kaya na. Joyi him hikti la lar kaima. 2012 dawi dem meto. Hilo kan na rolo ka ana na luye. Him ate him ai men ngol ka di bohi. Meto hila rike. Aje ngem na la him lato. Ingko na ila him ito. Ngolu kola ka dalo windu. Ngolu inglang ko la ko me dalo. Ben hama ingko ata ko ngolu ito. Tona mai him ma. Ko ma iye na me lenye. Lendune. Bela ibo hima jukamna, bela iling mola jukamna, MoU sign na. I ala, amilo konna no nyorgo mar. No mua ulikto, nok sign. No mua sign na no lune. Abo sign na no lune no metoka. Bakin sign na no lune metoka. Mo wina mera. Sign ni, sign ni. Dua de luka lai. Milo mi idong kom ha. No le mom de mi ire. Noka de mom dua de luka. Luka meni. Mongo kala itu, mongo kala peoto. Mo kilu tililu. Mo ane ko orang mo hilo kilu mo bulin le mo kamanan ko. Tahin le mo kamanan. Mo milo mi idu. Roli kai mo be. Leni yang okui ngo jine gui liktu. Tori yang ngo kon okui pangde ro liktu. Hilo kiri. Ko ya ibu yenam lo. Bino minyo aku do. Ngo milo lum kie. Dela do. Lima ne, lima minyo kioe. Demo lola. Luka. Mula mula lune mule. Lutola luka muni. Ina me, dem dem. Delo me, ngo helulu, hilo kalongen, nolu surrender main no, nolu kom, nolu muina. Ngorem lubi mai. Ngo si bolo, ngo buluk ingko made, delokke kono nolu kom muina dongi, MoU ke authority nolua. Ngonun MoU authority ila mai muhut. Ma ila dula hon ila, MoU authority itu den. Minister e kadu, DC e kadu, MLA kadu, MoU authority. Nolu ngolu ne bom de, MoU authority ila mai, mo ngina ko kadu. Dala ko ni kaja ko nyo kalu na muko na sila itu me itu me tal. Dala ko kaya sapa sapa. Muko karo itu me. Ina me, dem dem. Dala ko bakin na wingka na me. Wo huwa me, wo nom na, sign. Nom lu takon de kami na, dem sign na me na, ken ani mai. Dem no totu e dunia. Ami ka pora iom dunia. Ina me dem bulu mai. Dem oke, namo ingkana me. Talo jamo. Talem jamo. Dem no bom nam de. Ini mani ya sign tu, ma ini ya sign tu de. Jek mana ai hendai ai harai tingko yang mau dekat dekat. Ma talem ma talo ko ibitu, talo talem ko ibitu. De ami kiri de imana de. Bim epa loss ladu. Tasi to. Enam enam jaga dia lagi ma. Oke no ito kamu tu men solo. Ito kom bu kena ting apa lagi tu. Yes de ilaro nok sign en. Kita tanya lain na ho bulu kata. Yes de bibi to kan no bu sign ilana. No me pa loss no kali ene. Hingok sign nang hingok sign iru tu. Bible sign ini dia kuda hingok sign. Kale hito. Te di lo pusi pusi ima. Lo ka pusi e. Hu kenmana rolu ila mire rolu ila remnum i menu namo. Te ima. Ina be mo ako makutem. Jadi ko. Dumaye. Huna noluke longe, huna na roro peno. Taru namok awe. Dua ba. Hilo lang roro. Mungka hilangka. Dalo ngo 27 November ni sa ai. Iname ngo au hira ke nolung dolung. Tolu lo toto toko ton meta. De nolung ina. Dalo ya bulu dulu. Si bela ingko na ingko ko step ko lai develop. Ngolem hilo dak dana ne adu. Dana ke hil ngolu ingko adi lo meno. Hil ingkue. Holo ke ngolu lukan name. Holo ngolu, ha nolu ingko langka da onge. Da o holo nolu amo. Sapa sapi yang dula ma melo. Dong ako. Burhi lamo gila lo ma ayem lamo yela. Ina me de nolu guyum lo roke. Nolu ana kene ngam. Kene nolu bulu anya ko bulu mata kuka. Bulu ya lang nolu kan na laga kita lakuka. Mane tolu dua mi ko. Ha iko hono me mi. Ma, ngolu anya ko. Wi do dak kuna mo ko mi men ko. Sapa him roro. Ibom dola, dudung himom dola, paide lan delu tola buka em namo. Ago mesti no. Mo dui ina madu mila tani mana. So mari mar namo. Tolok belok, biga palok anak ini kalku kini. Boja, agom sik mosi lo nolu kala kayum sikai. Kapela kayum sikane nolu daman toling dua kong toling mana di samu nolu mengkai. Kapela nolu mi ina, dere silo ke basin tabila adi nam sim ai nolu ngo koitu. Iyam dolung sedung. Ngo enyamin gadung siblo. Ido kom portfolio kakiman. Ina me sinying gego di do iwin pula pula ngom joint secretary e bitung. Di sapul ibu kolo. Ina me de doble ba ngo lusi ana. Committee drop block ado. Sip ke ama. Action committee drop block ke basin. Pasi enyamin ga kitu kompol ngolum toma. Osan. Iduan sedu. Anti dam si kapala strong dun, kapala strong man. Strong ke nane dolung president em bitung, secretary bitung. Adi lo dolu president secretary ya. Ngok Pangkang e Kumku adumang em ya melong ngolu aye. Chief party aye. Ripolim supak menukun no mote to supak tu pololo lemia gathering itu. Iko takam lon tu ngok dolung anti dama 90%. Minimum 90 lok sabtu. Iya melo kapekísa nolum ngolu awareness iya. 90% na tu ngolu iya mai da. Ngolu iya ko ke dolung ai madu dem min ngolu anti dam party de attack tu. Iyam dolung ngolu biye. Bagi melo February de lawan to ngolu. Bagi melo February de lawan nama. Petom 40 house lokke kongkiang ko anti dame. Ngolu pro party agom la ke barem luto. March lo lenyina tok bom toku. March lo 27 house kaku anti dame. Dam pi mo main de. Kono 23 silo ako antung ko dake. Kapela berem dam pi mo main. Ngolu takame. Dia lago sange sogen to nolu katope. Ini hal apa ila mena. Luto kanyong. Luka mulan amange. Tayang lu na poin lena. Dek luto kam. Luka to kam luna lula men. Hal dak tu kuda lulu kuda. Lumem mona rehin nga ngolu. Ngolu ainam mengete ya tanam na belum kada luinta. Ngolu ainam imesa, ngolu ainam ijote, ngolu ainam dolu aminam. No konna na kene de inyok tu. Pangkang ngolu. Ngolu kome mengka ngokara kemulu. Ngok kemuma ngok kemungka ngolu. Ngolu koma ko ngolu bima ra nyin tu na tanam. Awo kom ko ba do, mesul do. Awo kom menas kom kado. Awo kom bima sing na sa nyin tu. Tel ma kam do, ya ta ai dunia, ai mane. Hok denge ti pim pe ka kalian. Nuke no pem de ko tung sa, hango do na la la kuma, no withdraw kuma ime ime na kuti kalo kana teri. Kam na ibo hiya. Dem imo nara kam na ye ina ye. Nolu rong kingol me poisa ke ina la ye, dem poisa ke ina ngon da la ra kalam, endak dem kom. Dem ke ngolu telo. Kalau kira hal ngolu singa san di chong kele imi ni yang. Dem kana yo mas agom, luman mang dulong. Nolu practically sign ina kiri nolu bi mai nolu. Aro ko bi mai signature mana ngolu ngenam. De ye ma pamana kiri ngolu amo kari ko ina na meaning remo ko. Sai ngolu ko ni manol kom le. No pata puru ngolu amo kare no ko jum mane to ngo konse. Ngom lu ko ma. De marmo na agom lumen mo na. Ai manam out of topic lo ga jubo manam agom pululan mo na ko. E muying sign ina kiri nolu. Delok kamabe abai kirulai, hello. Muine kom, no karu lupe, akon nai? Kyunki among among lo among karu tu, kai la mikir ngena na. Kyai ko duk duk, bila duk duk na. Bila nyem, turai ngena, dalam ngena? Dalu dong, hotel lu. Kana ha, em kom le ku alo ya, ku bidoro ku em nang olu biye. Nolu ke, 3 hopta ko, 2 hopta ko em nam agom dem. Nolu signature iya, nolu murti dem tat dem. Nolu ko mimem rutum. Imem rutum, ami kenu ko imem rutum. Imem akom, iji na ikai. Ami tabung mimem dung, imem dung, dem ko mol konser dung. Iyola hopta nyom luma ka, 2 din ara lo mane. Ati de bito ka. Lugi ko hu ango lipa ko dua, ngo toman dung. Ngolu ko wala ina me Pangkang, ai mam lu milo, ang kume lu Pangkang to kan jen mai, lu Pangkang Kumku kan jen mai. Ko dai de lugi milo. Tu mar kai. Nolu ko mire lagi mar lu. Kala ai enu mana tabu oke Pangkang Kumku kare eme sai nike. No de muji he lagi do. Dek lega nolu. 2 din ala lo, ba ilang ka hopta lu ya, luma ka mobile duri gam dola. Deloke ngok akon de, de nolum ngolu kobor gedi ko nam. Ngok akon de nolu muidung, Pangkang Kumku nolum. Ngo tabu ngam nobang ibo na, ami. Ye nolum ibo dun. Ngo dek lega, boje ko kin dung ai. Kin nam de kala riga be, aga mo percent ngom, inam lega. Ngom bole DC two time go gokto. Ngo DC bole endun kaman ngo DC ke wa ke hok, di ayo ko long belo ngo en mato. Nolu tatse to ka, ngo belok agom mamane, ngo agom ai in to ka, ngo luin bie. Leko bole belo, tokla kam lu. Tokla ine, no de iboto, iboto kam, no di ka dolu hume. De ilang kam, no ing bito. Delo ngolu to, abal ahina mine ke, ahina mine ma, boje ko bito, no de biem na. Ngo percent dong ko, ngo ke ala la, ini kate tu, dolung opin, anyi anyi selection ine na kadu. Pangkang dolung MoU signature inam lega dung dung jago na dung dung bote. Pangkang dolung. Ngolu dak anam lega hi. Ako ngetak to. Bulu deke na somoy long alo. Pangkang duda lo ala di pambede. Karpori de parong e. Mulai dai ke ton no awo ma ka. Ngolu ekum do ko oyen. De nolu hilok abon nane. De mo ketum tu. Nolu Pangkang nolu. Nolu beli dua agom men tatdung. No anyong ko baduri tu. Nolu ingko lega nolu baduri tatdung. Ngolu nolu om tatdung name. Yo poko wat ke ilang ela, moi mo wang kama ko ita loke. Edin na among am le elum du. Tonen kom hilo pete ekta kom signature ina kamang. Nolu pete pelunang akam de. Nolu Pangkang Kumku peto me kapala signature iye ke. Nolu ai du mui du pe ngok muina mote ngol takam me nolu ngol di du mui. Det ara det lo det dina among ai kadung. Det dina among nolu Kumku jega anyo en ko mali. Abit pe hin todo la aso torum la rum de ka signature. Kolo nolu ingko ko oji ka sign lubidu. Begin en kon dodung signature iman Pangkang Kumku muidi la signature itung nolu molo ko ilik dung. Luna mai holoko. Dem kom nolu. Nolu molu dung riga ya ingo awike nolu abu ko nolu la. Nolu hopta anyi aum lunga. Hilo holo tagion dola. Signature inaki ngo muido name. Kotulaiye. Ha, cylinder ago amna ko biye, delo koto melai do. De me ngo no ri ala no signature da kan ko dale ni ko ne kado, ko ne kado. Hilo koto melai do. De hilo koto.